Kaisa, täällä. Čázi almmi girdau, alba girdau, alba girdau, rozi jilsis jaive. Wat is een bij? Ja, en kijk, hij staat op mijn hand. Wauw, is dat een spin? Nee, dat is een... Kom igjen, Lisa!